حافظ صاحب، اسہ غزل اس لکھانٹ کہ سہی ءِ انت کیسہ کر کنا انت اس۔ سہی ءِ انت کیسہ کر کنا انت اس۔ ہنک داکان ولدا بر کنا انت اس۔ ہراڑے مف لگیسہ ڈک ملخ انتے۔ ہراڑے مف لگیسہ ڈک ملخ انتے۔ گڑا جوان ءِ حوال اس در کنا انت اس۔ ہراڑے سنبرینگانے مزہ دا دروغ، اسہ چکے پائک ولر کنا انت۔ اسہ چکے پائک ولر کنا انت اس۔ سنگت آک اجازت ءِ، تابان صاحب، اجازت ءِ۔ غزل عرض ءِ، ہتم بس صنم نی ہراتم بروسک۔ واہ۔ ہتم بس صنم نی ہراتم بروسک، قدم تے دیار اٹ ہراتم تخوسک۔ واہ۔ مونی لکھانٹ، برک نی اسیکہ ننا دا ڈغارا۔ برک نی اسیکہ ننا دا ڈغارا، تہو تا توار اٹ رکاب اس بنوسک۔ واہ۔ مقطع عرض ءِ۔ ارشاد۔ بفیسہ سلام آ بفہ نی اسل ہچ۔ بفیسہ سلام آ بفہ نی اسل ہچ، خنوسک بہار اس تینٹ نی بروسک۔ مگہ بندغ تینا خدا متنے، مگہ بندغ تینا خدا متنے، کسر ہر کس نا ہر جدا متنے۔ مونی لکھانٹ، اگہ ای تپر پا غلط صحیح ءِ، اگر ای تپر پا غلط صحیح ءِ، پیہن خاخو نی پا گڑا متنے۔ امہ کے دانس حق اسے او ظالم، امہ کے دانس حق اسے او ظالم، ننا لنگڑ داڑے چنا متنے۔ منت وار۔ مقطع عرض ءِ، سکون نے ہم مفک سلام و شاکر، سکون نے ہم مفک سلام و شاکر، قبول کس نا تو دعا متنے۔ عرض کرینٹ کہ بس ننا خیر اسے نا مرے سیوڑ آباد۔ بس ننا خیر اسے نا مرے سیوڑ آباد، نی غلط اس، صحیح اس، یلہ اس، ہن داسہ۔ بس ننا خیر اسے نا مرے سیوڑ آباد، نی غلط اس، صحیح اس، یلہ اس، ہن داسہ۔ عادت اٹ علت اٹ ہر تب اٹ پرکانن نن۔ عادت اٹ علت اٹ ہر تب اٹ پرکانن نن، ہر وڑ اٹ نن خنانن سبک نے بن داسہ۔ ای مفن نن مرین کل مرین تابانو بر، ای مفن نن مرین کل مرین تابانو بر، ای مریو کل مفن پائکک خفتن داسہ۔ منت وار۔ سنگت آتا درخواست ءِ، مخ پسی آ ننا۔ ناظرین مخ پیرے۔ جی ہو۔ مخ پیرے بنوک آک سنگت۔ خاص کر نم، اگر نم مخیر تو صحیح ءِ، سلوک آک مخ پس۔ ٹھیک۔ تاکہ انتئے نم پدا مخورے نا۔ تاکہ اکرم مخور۔ ہاں۔ ہاں، مچ پدی مر۔ ٹھیک۔ سنگت آک شاعری سے لکھانٹ، مننگ کپک پھل نے ای گیرام کیو۔ مننگ کپک۔ مننگ کپک پھل۔ ہراکہ مننگ کیک۔ مننگ کپک پھل نے ای گیرام کیو، اوغسا دے و ننتے ای گوربام کیو۔ واہ۔ مونی لکھانٹ تابان صاحب، نے رسینگر نا خوشیک مدام زند ئنا۔ واہ۔ نے رسینگر نا خوشیک مدام زند ئنا، تینا خوشی تے نے کے ای لیلام کیو۔ واہ، واہ، واہ۔ یار پرغک نی رسم آتا زنجیر ءِ بر۔ یار پرغک نی رسم آتا زنجیر ءِ بر، شعر لکھیسہ نے کے ای پیغام کیو۔ واہ۔ مقطع عرض ءِ اسلم شاکر صاحب۔ جی، جی۔ است پوغ آتیا ای، است پوغ آتیا ای بسو اے حفیظ۔ است پوغ آتیا ای بسو اے حفیظ، مرغنا ہجر ٹی سہب ای شام کیو۔ واہ۔ حافظ جان، نرم پر، نرم پر، نرم پر۔ حافظ جان، نن آخر ٹی نے آن اسہ سوال اس کرون، بلکہ جی، جی۔ نن نے اسہ گزارش اس کرون۔ جی۔ ننا ناظرین آک ہننگ ٹی ءُ۔ جی۔ او منتظر ءُ کہ بھئی حفیظ جان آخر ٹی ننے انت پیغام اس تیک؟ نی انت پیغام تننگ خواہسہ؟ سر، پیغام ننا دادے، زندگی ہر وڑ اٹ گدرینگک، جی۔ اور زندگی گدروئی ءِ۔ بے شک۔ زندگی بندغ ہندن گدرے کہ کس تینے آ تینٹ مطمئن مرے کہ بھئی کنا زند ہرا وڑ گدرینگے۔ اور اسہ تاریخ اس اور اسہ محنت اس، خدمت اس، اسہ ہندنو کاریم اس تخے کائے، تاکہ بروکا نسل ٹی، بروکا ننا خاندان تیٹی سنگت آک، ایلمک، چناک دافتے ٹی ہندا شعور پیدا مرے کہ بھئی ننا گدرینگوکا بھلاک انت تاریخ اس تخانو، انت محنت انت خدمت اس کرینو۔ تو کل آن مست ای تینا سنگت آتیا ہروکا اخس بھی سبسکرائبر آک اریر ننا دا چینل نا، تو اوفتیان ہندا گزارش ءِ عرض کیوہ کہ بھئی دا لمئی آ زبان ءِ، تینا لمئی آ زبان ءِ مون مستی دبو، داٹی کوشش کبو، محنت کبو، اور دا ہرا خدمت ءِ، دا خدمت نما ننا حق ءِ۔ انتئے کہ لمئی آ زبان نا اخس نن خدمت ءِ کرون، اینو ہر جاگہ مرے، ہر ملک مرے، ہر زبان مرے، او تینا زبان نا خدمت ءِ کیک اور تینا زبان ءِ مون مستی دننگ نا بھاز کوشش کیک۔ تو ننا نما ہم ہندا انت خدمت مرے۔ ضروری اف کہ شاعری نا حوالہ غاٹ مریک صرف خدمت، خدمت ہر وڑ اٹ مریک۔ نی نی لمئی آ زبان نا، لمئی آ دھرتی نا ہرا وڑ اٹ نا سمجھ ٹی، طاقت ٹی، وس ٹی مریک، نی ہمو وڑ تینا خدمت ءِ کر۔ تو کنا بقول جند انا عرض ذات ہندن پائک کہ ای شاعری نا لیول آ تینا لمئی آ زبان نا خدمت ءِ کروٹ اور زبان ءِ تہ بھی انشاءاللہ العظیم مون مستی دروٹ، اگر اللہ پاک کنے توفیق تس، نمے بھی انشاءاللہ توفیق جو۔ دا کاریم نما کنا ءِ۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله۔ بھاز بھاز مہربانی۔